ငါရို့ ဝေး မြန်မာနိုင်ငံသား၊ ရခိုင်နိုင်ငံသား မဟုတ်။ ငါရို့ မြန်မာနိုင်ငံသား၊ မြန်မာတိုင်းရင်းသားလူမျိုး။ မသမာ ကုလား ခွီးတစ်စု၊ ရခိုင်ပြည်မာလေ့ နိန်၊ ရခိုင်မြီမာလေ့ ရပ်တည်၊ ရခိုင်ထမင်းကိုလေ့ စား၊ ရခိုင်ရီကိုလေ့ သောက်၊ ရခိုင်ကိုလေ့ ပုန်ကန်။ ဝေး ရခိုင်၊ ဇာဖြစ်လို့ ဟောင်နီစွာလေး လိုင်းပေါ်မာ။ မင်းရို့ ထမင်းကို စားစွာလား ငါရို့။ မင်းရို့ ကျွေးစွာလား ငါရို့ကို။ မင်းရို့ ရီကို သောက်စွာလား။ အရာဇဟာ မင်းရို့ မြီမာ နီစွာ။ မင်းရို့မာ မြီရှိလား ဝေး၊ မင်းရို့မာ မြီရှိလား။ ငါရို့ ဝေး မြန်မာနိုင်ငံသား၊ ရခိုင်နိုင်ငံသား မဟုတ်။ ငါရို့ မြန်မာနိုင်ငံသား၊ မြန်မာတိုင်းရင်းသားလူမျိုး။ ဇာဖြစ်လို့ ဟောင်နီစွာလေး လိုင်းပေါ်မာ။ မင်းရို့မာ မြီရှိလား ဝေး။ ရခိုင်ထမင်းကို စားရေ၊ ရခိုင်ရီကို သောက်ရေ။ မင်းရို့ ကျွေးစွာလား။ ငါရို့ စားသောက်တေ။ ငါရို့ မြန်မာနိုင်ငံသား၊ မြန်မာတိုင်းရင်းသား၊ ရခိုင်တိုင်းရင်းသား မဟုတ်။ ရခိုင်မြီမာ နီစွာ မဟုတ်၊ ရခိုင်မြီမာ နီစွာ မဟုတ်။ ငါရို့မာ နာမည်တစ်ခု ရှိစွာ ဝေး။ ခေါ်ချင်ကေ ရိုဟင်ဂျာလို့ ခေါ်လိုက်။ မခေါ်ချင်ကေလေ့ မလို၊ ခေါ်ဖို့ မလို။ မင်းရို့ပိုင် ရခိုင်တစ်စုလေ့ လိုင်းပေါ်မာ ခွီးဟောင်နီကတ်ရေ။ အခု ရှိ့မာဆိုကေ ငြိမ်ငြိမ်လို့ နီရေ။ တစ်ခုပဲ မိန်းချင်စွာ မင်းကို၊ မင်းရို့မာ မြီရှိလား။ မြန်မာနိုင်ငံသား ဝေး၊ ရခိုင်နိုင်ငံသား မဟုတ်။ မှတ်ထားလိုက်။